Imanalla tukuykunata, kaypi ñuka mamita, ñuka abuelita willachigrin ashtawankari imashnami ñukanchik runa kawsaykunapi ña maki mañay, shinallata sawari, chay apunchik wasipi, shinallata malichi, imashinami ñawi mayllaykuna, chaykunamanta ñuka mamita, imashami shina mañaymanta kallarishpa sawari, chaykarinpa shuk pachakunata willachishpa kagrin. Gracias a todos. Esto es una pequeña información o documental de lo que se trata de la, el pedido de mano sobre la cultura quichua. Entonces de eso nos va a hablar mi abuelita sobre el aspecto del pedido de mano y también del matrimonio, ya sea en la parte eclesiástica y por supuesto sobre el clásico, la lavada de la cara, sobre en qué consiste. Mamita, imanalla. Allilla wawa, kaypi mas parlagripani ñukanchikpa casamientokunaka. Shina warmita mañankapak shamushpaka, asha karanakuna shamun, chaykunata ña kutin ayllukunaman partinkapaka shuk frutasukuna ima, shuk kuyigu ima, atallpagu ima karamukpika, shuk papagu ima karamukpika, chaykunata yanushpami familiakunamanka ripartinchik. Chay ima, imawanta mañankapak rin, ashta ima, imakunata apashpa rin warmita mañankapak nishpa. Chaypaka, chay mañankapakllaka plátanos, tandagu, colagulla. Según karayku, ñukanchikka cada uno churipimi rikanchik, primero tanda, plátanos tawkawan, chay jipami mediano nishkawan ña kutin rin, ña chaypimi rijun atallpa, papa, kuy, ña chaypi rinka plátanos, tanda. Otra persona que también nos va a estar contando acerca de lo que es el matrimonio de los quichuas va a ser mi madre. Ella también nos va a relatar sobre el aspecto y las experiencias que se viven en el pedido y, bueno, en todo el proceso de lo que es el matrimonio de los quichuas. Entonces, vamos a ver. Mañankapak ima, imawanta shamun? Shamunmi papa, papa shamun, según depende, paykuna familia juyashkawan shamunka. 8 quintal o 12 quintal, según, shukkuna hasta 15 quintal ama yapa. Shinawan shamun, ña plátano, shina shamunka. 8 a 12 cajón, ña kutin tanda shinallata, 8 o 9 kayaka shina cajón tanda, ña kutin, ña kutin chay jaba colakuna, pero jaba colataka mayjan na upiapamari, pero cerveza yalli shamun chayka. Jaba colakunaka shamun yarinka, karan nishkakunapaka 15, 20-manka mashapi shamunkaka. Wakinkuna karan nishkakuna nueve shamun. Ña kutin atallpa chaykuna ña kutin shamun 12, pero rin chaytapish karankunaka 24, 24 rin. 24 kuy, 24 atallpa y kuy. Ya. Karan 12, 12 de olla, shina rinka. Chay kuykunaka imashta apashpa rinka, kushtalash. Rupi watashkagu rinka, chay puchagu o pilawa. Chay watashkaguta kaspipi yallichishpagu, kuygutaka yallichishpami apanka ña kutin. Atallpatapish shinallata, ishkay lachaku watashpa, yallichishpagu apanka ña kutin kuygutapash. Ya. Chayka ña kutin. Chaykunawan ima bailashpami chay. Chayka bailashpa shamun, bailay, bailay, karuta shamun, bailashpaka, rigrashka, papata aparishka, kuyuykunatapish rigrashka, markashka, mediano shina yanushka kuy papawan, frutakunataka decoran, shina uvagu, pera, manzana, mandarina, papaya, chay piña, sandía, platanollatapish kutin churan yari, mango, shina churashpa, chay lavakarakunapi decorashpa, familiakunapish karashpa ayudan kari ladopi chaykunami. Ña karayndi wasi decorashpandi shina shamun. Chaykunataka markashkami bailashpa shamun noviapa wasiman aparishka shina. Shinaku chayamun. Ña bailanka, wakinka ña bailashpa tiyarishpa entregan. Ña wasi servicio pura ña trago copawan ña chaskin shukta. Shukta ña kutin colaguta bien karan ña chayka. Randimanta karashpa tayta serviciokuna millantaka japinpimi ña pancha pagui ninchik. Ya. Chayka ña chay jipa ña tiyarishpakumi bodari kallarin. Chusha caldo de barro karay kallarinchik. Chaykunata ña mikushpa ima ña fichakukunata shina chay fichakuta nishpa kayta. Chay ña chay tal fechakupa nishpaka ña parlarishpa, chay jipamanka ña bailaykuta mikushka jipawanka ña bailashpaka ña rinkapaka, ña bailanka tutawkama parlashpaka ña. Chaykunatami japishpa ña kutin ayllu familiamanka yanushpa kayanka ña kutin. Paktarishkatami ayllukunata mallichinapakka. Na paktashpaka tutan ancha limopi tarishpaka mayta paktarinka. Chay mallichichu ñukanchik runa kawsaypika invitación nishka kanka. Chay. Chaychu invitashpa ña familiakuna. Chaymi ña kutin chayka ña kutin ñanta karapika ña ayllu familia ima horapash kapankumari, ima horapash kapanmari. Ashta chayma chayka kunanka chay killakupa niparkamari, chayka chay killakunataka ña yuyari ayllu familiaka. Ya. Ñukanchik wasi yupaypi segurana ña pina kuna. Ña killakunaka chayamukrinmari kunanka. Paktashunlla imashi nishpa, chayta kunanka shukshina paykuta ña kichijiriklla. Ña ayllukunaka tapunajun, ñachu tapu ima horakuta kapan. Ay, ninchik, ñamari paktamupa, ninchik. Shinami. Chay. Ña casamiento kaskanki ña padrinokuna apak shamun, padrinokuna apashpa ña iglesiakunaman apanka ña wawakunataka, ña iglesiaman apashun caballerokunata shinashpa. Caballerokuna ña kutin damakuna nishkakuna shinakunawan ña rishpa iglesiakunaman ña tayta curakunaman ña rinka. Chaymanta shamushpa ña kutin wasipika bodarinka. Turnorokuna ña kutin tiyana kashpaka tukakpi chayamun. Ña kutin chay kayandika ña kutin Warmipa kari ladomi chayka bodarinka, katipika bodarishpa ña kutin ñawi mayllay warmi ladopi tukurinka. Ñawi mayllapika imata chayka? Imata chayka, ñawi mayllayka imashta? Sisawanka. Ima sisakunawan? Waytakunawan, shina waytakunawan, yakuwan, chiniwan. Chaykunawan ña mayllashpa kanka, shina sisakuna mayllashpaka, chay jipaka. Padre primeroka chay, imashi, alcalde nishkakuna kallarinka, bailashpa mayllarishpa. Chaypa katinmi ña kallarin. Ña noviokuna kallarin ari, katika ña. Chaypa kati padrinokuna. Chaypa kati tayta mamakuna. Chaypa kati ayllu familiakuna mayllarin ari. Chayka shina mayllarishpami tukurinka ña kutin, ña tunuy bullawanta ña wasimanka tigramushpa ña bodarinka. Ima, conjuntochu tiyan ña kutin? Ari, conjunto boda kumbashkamanka. Ari, conjunto shamun ña wasipika. Wakin orquestata churan, wakin disco, shina tukukpi familiakuna, chaypi kumbashawan ña payman kumbashpa katimunka. Pagui mamita, kashna runa kawsaykunata rimachishkamanta, riksichishkamanta mamita. Ña wawakuna, shinami chay kawsaykunata ñukanchikpish mana puntapacha ñawpa gente kaymantami kunanka ñukanchikpa kawsaykunamanta kaymanmi chaykunata riksishkanchik. Punta gentekunamanta kallarishpaka shina jalima aysay nishkakuna ima juyaylla tiempokunami kashka ninmi, ari, pero ñukanchik na riksishkanchikchu, pero rikushkanchik, rikuyllatapish, ña yuyashkanchik. Shina jalima aysashka casamientokuna, juyaylla casamientokuna kana. Ari, si fitirishpaka wañuna, chay jalima aysak fitirishpaka, pero mana chay fitirishpaka kawsanami kana kashka. Shinaka, chaykunataka ña kutin, kutin shukpa rikunapish mamita, pagui mamita, pagui mamita. Esto es lo que es el matrimonio de los quichuas, unas vivencias culturales que en sí se entremezclan con las vivencias de los mestizos, al menos en lo que respecta al matrimonio eclesiástico, el civil, pero confabulado o en conjunto con lo que es la cultura. El ñawi mayllay, el lavarse la cara, es un aspecto muy singular que se celebra o es un ritual de los quichuas al inicio de un nuevo ciclo de familia. Eso atrae a muchas personas que son de otros países, incluso también aquí en el propio Ecuador. Algo muy singular de los quichuas.